Үлзы утас. Соёл уралиг. Амар сайн, хүндэтэ радио шагнагшад, Сэлэнгын зургаан эсэгын «Ивалгын буряадууд» танай анхаралда. «Үлзы утас. Соёл уралиг» гэһэн дамжуулгамнай эхилхэнь. Хүтэлэгшэ Лариса Башиева. Манай хүндэтэ айлшан Ивалгын аймагай Гэлбэр нютагай «Баянгол» гэһэн арадай театрай зүжэгшэн, ирагуу найруулагша Запханов Владимир Самажапович. Сайн байна, Владимир Самажапович. Сайн, сайн. Зэ, Владимир Самажапович, мүнөөдэр тантай энэ агаарай долгиндо гараад байхадаа ехэ баяртай байнаб. Тиигээд танда иимэ асуудал гэхэ юм гү, иимэ нэгэ юм байна. Хурамша нютагаймнай гол нютаг, үльгэр домог, уран зохёолдо анханһаа ехэ дуратай гэжэ мэдээжэ. Тиигээд танай балшар наһанда тиимэ хүнүүд хажуудатнай байһан байха. Тиигээд энэ мүнөө, аха, нютагайнгаа мэдээжэ үльгэршэд, зохёолшод тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа гэхэ байнаб. Тиинэ, бүри юунэй, ну, хубисхалтай хуу яаһан юм ааб даа, холбоотой. Мүнөөдэр илангаяа дэмбэрэлтэй үдэр, ноябриин 7. Тэрэ наһатай зон, тэрэ совет үедэ һууһан, тэрэнээ хуу һанана ёһотой. Тиигээд би, ородоор хэлэхэдэ, пользуясь моментом, ноябриин 7-ноор бүхы шагнажа байһан, радио шагнажа байһан зондоо амаршалаад лэ, хуу амгалан мэндэ һайн һайхан һуугыт даа гэхэ байнаб. Тиигээд энэ радиодо иимэ дамжуулга эмшэдхэһэн хүнүүдтэ баһа ехэ баяр. Тиигээд дуратайдаа радиогоо включахадашни лэ, то дуу дуулажа байха гү, али үгы һаа, ехэ аятайгаар хөөрөө хэжэ байха. Нютаг, ондо ондоо нютагуудай юунүүд, тэдэшни яажа байха. Эфиртэ гараад лэ хөөрэлдэжэ байха. Ондо ондоо нютагуудта зугаалха гэжэ хэлэдэг, бидэ хөөрэлдэхэ гэжэ хэлэдэгбди. Ондоо тээшэнь зугаалхада, манай эндэ зугаалха гээшэ, зунай һайндэрөөр ехэ аршадхадаа зугаалаа гэдэг. Тиигээд энэ мүнөө Баянгол нютагнай, юунэй, энэ хэды хубиһаа бүридэнэ ха юм даа. Юунэй, далайн хойноо ерэһэн зургаан эсэгын энэ шоно зон байна. Тиигээд Хурамша яһатан байна. Энэ Хурамша нэрэтэй нютагта. Тиигээд Олзондо, юунэй, юунэй түб, колхозойнгоо түб, нохорёоднуудаа Олзон гэжэ ондоо яһатан байха юм аа. Хуу тэрэшни ишэрэл болгоод баһа тараһан зон ха юм даа. Тиигээд тэрэ үедэ хуу наша художественная самодеятельность гэжэ байха бшуу даа. Тэрэ 20-ёод, 30-аад онһоо эхилжэ юумэн болоһон байгаа ёһотой. Энэ манай нютагай үндэр наһатай Даша Шагжиевич гэжэ хүн байна юм аа. Тиигээд тэрэ хүмнай өөрөө уран бэлигтэй. Ну, эрдэм бэлиг заахан даа. Тиигээд ехэ ухаан хонор, хуу юумэ нэгэ дуулаа һаа, тэрэнээ оройдоо мартадаггүй. Тиигээд тэрэ үедэ нэгэ 50-яад, 60-аад онуудаар энэ мэдээжэ, энэ үльгэр түүхэ суглуулдаг писательнүүд. Энэ Мадасон, юухэн баран байгаа гү даа. Тиигээд тэдэнэр ерэжэ тэрэ хүнһээ юу ябадаг байгаа. Бэшэжэ абадаг байгаа. Тиигээд энэ Даша Шагжиевич гэжэмнай ехэ буряад уран зохёол мэдээжэ хүн байгаа. Манай нютагһаа Яруунын руу басага хүргэхэ болоходонь, тэрэ басагаяа хүргэжэ ошоһон байгаа. Тиигээд Яруунын тэрэ хүрэхэ газартань тээ наанахана угтамжа гэжэ байдаг ха юм даа, хуушанай буряад ёһоор. Тиигээд тэрэ угтамжа дээрэ хэн, баһа буряадаймнай элитэ поэт, хэн, яагаа, угтамжа дээрэ байгаа ха юм даа. Тэрэ хоёр бүхэдөө одоол ха юм даа. Хэншье хэндээшье яахагүй. Дээгүй. Сухарижа үгэхэгүй. Аха. Тиигээд, ну, басага хүргэжэ ябаһан хүниие диилэхэ гэжэ яаха юм даа. Болохогүй. Тэрэ басага хүргэжэ ябаһан зомнай ерэхэд гэдэргээ бусашон, баһа ехэ скандал болохо ха юм даа. Тиигээд, юун, басага хүргэжэ ябаһан хүниие яашье диилдэхэгүй, яаһангүй. Угтажа ябаһан зоншни харагты, ягты, ещё бөөрын буулта, харгын хаалта гэжэ ехэ удаан, яангүй, тамалангүйгөөр лэ түргэн зүбшөөһэн байгаа юм гэжэ. Мүнөө болотор тэрэниие хөөрэлдэдэг. Тиигээд энэ Даша Шагжиевичнай юун, тэрэ залуу наһандаа, энэс 1906 оной хүн юм аан. Тэрэ 20-ёод гаран ондо, бүри залуу ябахада, юунэй, Олзондо сомон байгаа юм даа. Сомон зүблөөл. Харин 1939 ондо Гэлбэрин сомон гэжэ энэ юундэ, урда үедэ бии болоһон байгаа. Тэрэнэй урдада. Тиигээд тэрэ хөөрэхэдөө манай эндэ Дармаев Светэр гэжэ хүн, большевик гэжэ ара нэрэтэй юм аан. Хуушанай коммунист байһан байгаа, тиигээд большевик гэжэ юутэй. Захааминда олон жэл хүдэлөө. Тиигээд һүүлдэ наһанайнгаа амаралтараа нютагаа бусаһан байгаа. Тиигээд тэрэ Дармаев тухай хэн, Даша Шагжиевичнай хөөрэхэдөө, юу яагаа, Харганаа нютаг Олзонһоо холо бэшэ юм даа. Сэхэ уһан дээгүүр гараха нэгэ 10-аад лэ километр болохо. Тиишээ ошожо наадахи байха юм ба. Тиигээд тэрэ наадахи хашаа бүгэдэ, тэрэ үбгэмни далаад унаад хөөрөө юм аан. Би мүнөө хайшан гээд дуулдаг аялгыень шамһанам, үгэнүүдыень шухуу мэдэнэб гэжэ. Гурбан хүн һуугаад лэ дуулалдаг байгаа юм гэжэ. Тиигээд тэрэмнай хуушанай бодолоор бодоходо, нэгэ айлда ошо, мүнөөнэй театр шэнги сцена юухэ табижа байжа, хүшхэ татаад, тэрэ саанаар хоргодожо байжа, яа, хүдэлхэ бэшэ юм даа. Тиигээд тэндэ тиигэдэнь, юунэй, ямар хүбүүд байһан байгаа юм, Баяшулай хүбүүд, юртөө тэрэ наадажа табихаяа ерэһэн залуушуулые туршажа байгаа юм бол, ехэ бороо баһа юм даа. Тиихэдэнь Дармаевай ташуур боорхо гэжэ дээгүүрнь нэгэ болжо ерэхэниинь, тэрэ хулиганствующий залуушуулынь Харганаагай гүйлдэжэ үгы болоо юм һэн гэжэ. Тиигээд, но, нютаг нютагта шэнэ ерэһэн хүниие туршажа үзэжэ баһа ёһо байдаг юм даа. Хүргэн болохо хүбүүн басаганда үетэн нүхэдөөрөө ерэхэдэнь, даа, арга бэшэ, наншалдаа хэжэ, тэрэ хүргэн болохо хүбүүнэй хүсэ шадалыень, зоригыень үзэдэг байгаа гээшэ ааб даа. Тиигээд тэндэ Сарын хүхын дуун гэжэ байгаа һэн. Гурбан хүн һуугаад дуулдаг юм һэн гэжэ тэрэ хүмнай, хуушанаймнай үбгэн тиигэжэ хөөрөө юм һэн. За, тиигээд гадна Даша Шагжиевичһаа бүри наһатай даа, Үльгэршэ Шэмэд гэжэ байгаа юм һэн. Тэрэ үбгэмнай Селенгын райондо, Новоселенгинск тиигээд центр юм байгаа ааб даа. Тэндэ ошожо мүрысөөндэ хабаадаад, ябуулта сольжо, тиигээд тэндэһээ хойшо Үльгэршэ Шэмэд гэжэ нэрэтэй байгаа юм һэн. Болоо юм һэн ха. Тиигээд тэрэ мүнөө юун соогоо, мүнөө республика соогоо яһала мэдээжэ Иван Лубсанцыренович Табаев гээшэмнай. Тэрэ сэхэ юуниинь гээшэ. Тэрэ үбгэн Үльгэршын үри һадаһан. Тиигээд тэрэ Иван Лубсанцыреновичнай өөрөө үльгэр дуу, тэрэ хуур дээрэ дайдалдаг юм дээрэ наадахые ехэ зоригтой, эрмэлзэлтэй хүн байгаа юм һэн. Манай эндэ 62 ондо духовой оркестр гэжэ инструментнүүдые ябуулхада, тэрэ, юун, кларнет Монголдо үгы болодог байгаа, абашаад тэндэ торжо һуугаар дуунуудые подбиралаад нааддаг болоо хүн байгаа юм һэн. Тиигээд энэ Иван Лубсанцыренович гээшэ хүмнай тэрэ нагаса баабайнгаа мүрөөр ошоһон хадаа, хуу тэрэ үбгэн Үльгэршынгээ юун, хайшан гээд хуур дээрэ наадахыень, хайшан гээд үгэнүүдые хэлэхыень, барихыень хуу яажа хадуужа абаһан байгаа. Мүнөө тэрэнээ хэрэглэнэ гээшэ. Тиигээд Иван Лубсанцыреновичнай 39 оной, мүнөө 81-тэй болоод, ородо хамаагүй нааданда хураа бариад лэ ябажа байдаг. Ехэ хүнгэн, урагшаа һанаатай хүн гээшэ. Тиигээд тэрэ дуун хатар гэхэ болоо һаа, манай эндэһээ тэрэ 1940 ондо Буряадын ехэ түрүүшын декада гэжэ болоһон бэлэй даа. Тэрээндэ манай нютагһаа хэды хүн хабаадаһан байна. Тэрэ тоодо Нансуулов Шэрбэ гэжэ хүн. Хуур дээрэ наадаха, бариха. Тэрэнэй һамганиинь баатар, оркестр дээрэ наададаг, Руфина гэжэ нэрэтэй. Эндэ нютагта Рупа гэжэ хэлсэгшэ һэн даа. Тиимэ эхэнэр байһан байгаа. И тиигээд Дэмбэрэнжаб Будажаповна гэжэ һүүлдэ, юунэй, зоосо фермер хүдэлөөд, тэрэ баһа тэндэ хабаадаһан байна гээшэ. Тиигээд лэ тэдэ ехэ урагшатай хүдэлһэн, өөрынгөө хубита гээшэ оруулһан байна. Тиигээд һүүлдэ даа, үри, 50-яад гаран онуудта эндэ ехэ уран һайханай хүдэлөөн хэбэхэдэнь юу ябаа. Манай эсэндэ баһа ишэлээ һаабтай. Тиигээд тэрэ манай эндэшье хэн, Балданов даа, Абидуев даа, тэрэ саагуур центрээр Улаан-Үдэ юухээр хүдэлдэг, баридаг байгаа даа. Энэ Хурамсаяа ерэжэ, үхибүүдтэ компьютер табяаха, автомашинаар ерээд, хүнүүдые гайхуулдаг байха юм даа. Тиигээд тэрэ юу, тэрэ һайндэр юухэн болоходо эдэшни баһа иишээ ерэдэг. Тэдэ Оронгой мүнөө сомондо ордог даа, Нарһа толгой, юу, Янгаажан гээд. Тэрэмнай үнэн дээрээ юунэй, манай эндэшье юунэй, Хамнай шүнэн үдэ хадагдаг гээшэ. Тэрэ Янгаажанһаа наашань энэ наада Баянголдо хабаатай болодог юм. Яа, Оронгойн территори хойно, тиигээд хэнэй, Балданов һургуулиин Оронгойн нэрэтэй болонхой. Тиигээд манай эндэшье зон нэгэ эбтэйгээр хөөрэлдэжэ, Бавасан Доржиевич Абидуевай нэрые һургуулида олгуулхал аабза гэжэ бидэн һанадаг бэзэ. Тиигээд нэгэ тиимэ хүдэлөөн болохол юм аабтай. Тэрэмнай юунэй, Бавасан Абидуевай дүү басаганиинь эндэ хадамтай байһан байгаа юм аа. Тиигээд өөрөө Бавасан Абидуевай һамганиинь хэнэй, Цэрэмпилоной түрэһэн юунэй, дүүнь. Тиигээд эндэ, хуу эндэ нэрэ татана гээшэ, Баянголтойшье. Тиигээд эндэ Хурамса, Баянгол, Олзон гээд гурбан ото болоод таранамди. Тэдэнэй Олзон, Шоно, Хурамса гээд хубаардаг. Тиигээд тэрэ зургаан хэсэгэй Харнууд гээд нэгэ хүдөө айл бии, Олзоноор байдаг. Тиигээд Алгүй гээшэнь манай эндэ үгы хэшта, на Кабанскаар. Тиигээд юундэ, юрэ Карл Маркс тэрэ Алгүй гээшэнь бэеэ мүжэдүүлээ һэн даа. Тиигээд Шоно ха юм даа. Тиигээд тиимэ юутэй, байдалтай зон байгаа. Тиигээд тэрэ хэн, Сэрэтэр Дармаев гү, али үшөө ондоошье хүн байһан байгаа юм гү. Ехэ юу, эдэ комсомолой движени ехэ болоһон байгаа юм даа. Тиигээд тэндэшье лама бурханаа дайна, тэрэнэй сашхалхын алдаха тиимэ хүдэлөөн боложо байхадань, манай эндэ хүнүүд баһа шэнэ байдалда ороод, тиигэжэ комсомолдо ороод, ламанарые туугаад ябажа байтараа, тэндээ гэнтэ арсажа, юугээ, бурхан шүтөөндөө бусаад, һүүлдэ элитэ религиозно ажалда болошоод болошоо юм һэн. Тиигэжэ саг дээрээ, вовремя, юунһээн, буруу замһаа зайлажа, зүб харгыда ороһон байгаа. Тиигээд үедэ, тэрэ табяад гаран ондо, манай энэ Хурамсада Олзонһоо асарһан клуб байһан байгаа юм даа. Ехэ. Тэрээн соогоо наадахада, Түбжэн хүбүүн гээшые табиһан юм аа. Тэ, Шадаевнай Буряад театрта олон зүжэгүүдые табиһан ха юм даа. Тиигээд манай энэ Үрсын тэрэнэй дуулаһан, хараһан, шагнаһаншье байгаа юм аабтай. Тиигээд тэрэ Түбжэн хүбүүниие табихада, олон хүнүүд наадаа, хүдөө состав боложо наадаһан байгаа һэн ха юм даа. Минии мэдэхэдэ, Мэндэ Ивановнай тэрэ Георгий Давыдович Давыин. Но буряадаараа Гомбожаб нэрэтэй байгаа юм даа. Давыин Гомбожаб. Тэрэ хүмнай баһа элитэ хүн. 1932 ондо республиканска шатарай, юунэй, но, пүүхын мүрысөөн болоходонь, тэрэмнай чемпион боложо гараһан байгаа. Тэрэниие гэршэлһэн юунэй, хоёр амата буу, тиигээд тэрэнэй аманай хой дээрэнь Давыин Георгий, Георгий Дмитриевич гээд бэшээтэй юм байгаа юм һэн. Тиигээд тэрэнь, буугайнда тэрэ хойто үеын агнуур юухэндэ ябажа һанаа байгаа. Но, тэрэ дээрээ, хой дээрэнь зэд дээрэ һиилэжэ гаргаһан бэшээтэйнь бии юм. Тэрэ баһа удха шанартай гээшэ. Тиигээд тэрэ Гомбожаб Давыин, Георгий Дмитриевич Давыин, тиигээд үшөө эндэ һургуулиин директор даа, багшанар даа хуу хабаадаһан байгаа. Тиигээд тэдэнэй нэгэниинь яахадаа, Бадмахан Дабагаев гэжэ нэгэ учётчик, бригадир үхэнь ябагша. Тэрэ удхамал зунаадхан байгаа юм гэхэ. Тэрэ хабсаа шудуулаад, юугынь, хүлынь хүдэлжэ байна гэжэ. Тиихэдэнь зүжэг хараһан үхибүүд, минии үеын үхибүүд хөөрэлдэгшэ. Би тиимэ хаража шадаагүй, би дүүхэдэ, Хурамсаһаа холо малай байра дээрэ байдаг байгаабди. Тиихэдэнь бидэнэй тэрэ театрта зуухамда. Тиигээд тэрэ хүн хана, Борис Намжилович Бимбаев гэжэ ехэ счётовод, бухгалтер хүн байгаа. Тэрэ баһа наадаа юм гэхэ. Тиигээд Вера Тугмитова гэжэ баһа залуу эхэнэр баһа наадаһан байна. Би тэдэниие лэ хаража үзэһэн байна. Тэдэнэр, юу, тэдэнэй хөөрэлдөө шагнахада ехэл һонин байгаа гэхэ. Тиигээд тэдэшни урда үедэ та энэ харгана харанхуй үсөөхэл харуулһан байгаа юм аабди. Тиигээд тэрэ зүжэг табяа. Тиигээд байтар табяад баруун һаян он болобо. Тиигээд би 54 ондо һургуулида бэлэдхэл класста орохо болоходоо юу яабаб. Манайшни тэрэ мал дээрэһээ нүүжэ ерээд, хахад класс ороод яахадаа, тэндэ заа-заа клубта ябажа эхилээ хүм. Тиихэдэ харахадамнай, Олзонһоо асарһан клубта үшөө нэгэ юм залгаалаа гэжэ, сцена шэнги юм шуу нэмэжэ. Тэндэ ехэ томо сценатай юутэй болоо. Тиигээд лэ тэндэ илангаяа майн 1, тэрэ ноябриин 7, тэрэ энэ уһан сэрэгэй армиин һайндэрнүүдтэ тэрэ патриотическэ юудуудые, зүжэгүүдые табигша юм. Ород хэлэн дээрэ даа, буряад хэлэн дээрэ даа. Яа, тэрэ үедэ хабаадаһан хүнүүдтэй хөөрэлдэхэдэнь, манай эндэ удаан хүдэлһэн Михаил Николаевич Миронов гэжэ хүн байгаа юм. Тэрэ нэгэ үедэ директорээр хүдэлөө. Тиигээд тэрэ хүнэй хүдэлжэ байхада коллективтаяа юу яагаа, Щорс тухай зүжэг табяа. Тиигээд эндэ ямаанаар хайшалжа байжа, хахалтай үбгэн зүхэн болоо даа. Тэрэнэй сценын нүхэнэй забһараар бидэн ехэ хараа һэмди. Тэрэ ноябриин 7-до табиха, майн 1-дэ табиха зүжэгүүдые ород, буряадаар. Тиигээд тэрэ иимэ хүдэлөөндэ манай эндэшэ зүгын тоһо абдаг пчеловод хүн Будаев Дашпал гэжэ хүн баһа ехэ урагшатай наадагша юм. Хуу тэрэ зүжэгүүдтэ положительный герой юу яахагүй, миин отрицательный персонаж гэжэ наададаггүй тиимэ хүн байһан байгаа. Тиигээд тэндэ мүнөөшье болотор тэрэ үедэ 50-яад гаранда наадаһан зон байна. Тэрэнэй хэлэхэ болоо һаа, хэн, Баяжиева, хэн, хэн тагарам даа үлээ даа. Тэрэ мүнөөшье мэндэ һууна. Тиигээд тэдэнэй мүнөөшье нааданда, юунэй, массовкада наадалсан, Сагаалганай юунэй, юундэ ехэ урагшатайгаар хабаададаг. Тиигээд тиимэ зүжэгүүдые табидаг байһан байгаа. Тиигээд он жэлнүүдшэ ябаа, ябаа, ябаад лэ тэрэ зүжэгүүдые заа-заа табидаг байгаа. Тиигээд лэ 1962 ондо колхознай, юу, духовой оркестр гэжэ зэд инструментнүүдые худалдажа абаа. Тиигээд ямар шалтагаан болоо юм, тэрэнэй хоёр комплект абтаһан байгаа. Тиигээд тэрэнээ хаража үзээд, нэгэ комплектые клубта үлээгээ, нүгөө комплектые һургуулида үлэглээ. Тиигээд эндэ хүгжэмэй, духовой багшанарые урижа яагаа, бидэ, юун, наадажа эхилээбди. Тиихэдэ тэрэл үеэшэлжэ тэрэ хүгжэм юухэн ехэ дэлгэрээ юм. Тиигээд тэрэ... Тиигээд Владимир Самажапович, танда иимэ асуудал байна. Дуу хүгжэмдэ һургуулиин үеһөө дуратай болжо, танай энэ олон хүнүүдые хаража, ехэ кулисын саана гэлдээ ха? Эндээс лэ ехэ дахиһан байхат. Тиимэ? Нэ, тэрэ кулисын саана шэнги орохо юм шат, нэрэ сценэ дээрэ гараха гэжэшэнэ тон хориултатай байгаа юм лэ даа. Һэн, Халматов минии бурдрамада хүдэлжэ байхада нэгэ огто сагта милициэ гэжэ хэлэхэ юм ааб даа. Сцена руу болёо лэ даа. Но хэн, Владимир Халматов бүдүүн поставленным голосом: «Шимни лейтенант байха, генералшэ сцена руу гараха хэрэггүй юм», — гэлэй. Вот тиихэ айлгад намнай юм һэн. Вот. Тиигээд бидэ хүгжэм юухэтэйшье хуу яагаабди. Тиигээд хүгжэмдэ олон хүбүүд, басагад ябадаг байгаа. Тэрэ зон соомнай, басагад соомнай нэгэл басаган Сэсэг Гажанова гээд мүнөө ябана, тэн мүнөө наадагшагүй даа. Тээ хүбүүд сооһоо, хэн, Содном Валжиевич Дашиев гэжэ. Тэрэ наададаг байна. Мүнөө городто һууна даа. Тэндэ байна. Тиигээд лэ тэрэ олон юугээ, хүгжэмтэ юугээ дүүргээд лэ бидэншни зүжэгүүдтэ хабаададаг болообди. Энэ урда үедэ, мүнөө Киров гээд нэрлэдэг даа, тэндэ нэгэ урагшаа һанаатай багша байна юм аа. Табажаб Самбаевна Цырендоржиева гэжэ. Өөрөө тэрэ үедэ эхин һургуулиин багша, тиигээд үхибүүдээр тэрэ олимпиадада бэлдэхэ, тиигээд олимпиада гээд ехэ нэрэтэй байгаа лэ даа һургуулиин пионерскэ харалга. Тэндэ элдэбын юумэнүүдые табиша юм һэн. Тэрэ хүнүүдые гайхуулха гоёор лэ юумэ хэжэ байна. Тиигээд мүнөө ехэ шүнэ бэшэ тэрэ багшамнай, хүндэтэ багшамнай, бурхандаа ёһоор. Тиигээд мүнөө тэрэ хүгжэмдэ ябаашадшни. Юу, мүнөө тэрэ оркестрнай хуу һандараад нэшээ. Юугэмнай, нэшээ завклубта, юугэмнай ходо хэлэгдэжэ байдаг байгаа юм. Тэ арай юумэнэй хэжэрхэдэ намайе намнаад лэ ондоо хүнэй болодог байгаа юм. Тиигээд лэ мүнөө юу яана. А мүнөө юунгээ Арданга театрта би хабаадажа байнам. Минимальна 13 мянга зарплата хэхэ юм. Тэ тэрээгээр мэтэ упрекалдаг юм даа, хөөрхэнүүд. Ехэ мүнгэ эдижэ байна гэжэ һанаа юм ааб даа. Тиигээд тэрэнһээ эхилжэ тэрэ, юунэй, зүжэг табижа юундэ эхилээбиб гэхэдэ, би 26 ондо һургуули дүүргээд, Буряад театрта вспомогательный составта юм болоо һэн, артист нэрэтэй. Тиигээд тэрэ Марта Зоригтуева байгаа, а нүгөө хоёрынь тэрэ тэдэ шоо хоёрдохи жэлэй орой байна. Тиигээд би өөрынгөө бүлын юугээр, шалтагаанаар тэндээ болёо һэн. Тиигээд клубта ерэжэ, завклуб болоод лэ, тэрэ зүжэгүүдые эхилээбди. Тэрэ юундэ гэхэдэ, манай нютагта ЛГИТ, тэрэ Ленинградский институт театра, музыки и кино гэжэ байгаа гү даа. Манай тэрэ первый выпускнай Ёлбонов юухэн, а, бэшэ, Содном Будажапов да, Амханова юухэн дүүргэһэн байха. Тэрэнэй һүүлээр хоёрдохи выпускда энэ Ёлбонов да, тэрэ үеын зон дүүргэһэн байгаа. Энэ тиихэ үедэ манай нэгэ хүн Бимба Дабаевич Галсанов тэндэ һуража байтараа, гурбан курсда хүртөөд, гэртээ бусажа ерээ юм. Юундэ гэхэдэ, хүгшэн эжытэй солёо ябагты гэжэ, өөрын ехэ аюул ябагты гэжэ, колхоздо хүдэлхэ, хоёр дүүнэрынь, нэгэниинь сельхозинститутта, нүгөөдэнь, юун бэлэй, электротехникумда һуража байгаа юм. Тиигээд тэрэ юунэйнь, ахань эндэ ерэжэ хүдэлхэ баатай болоо. Тиигээд би Агуу ехэ театрта хүдэлһэн артист хадаа, юу, драма юумэ шэлдээ гэнэ. Тэрэ Бимбамнай дуртайгаар зүбшөөгөө юм. Тиигээд ехэ тэрэ наа хэлэхэ гэнэ юм бибди даа. Аха, би нэгэ асуудал табиха байнам даа, ха. Эгээ түрүүшынтнай зүжэг Будамшуу байгаа, тиимэ гү? Тиимэ даа. Ерэхэдэтнай. Аха. Тиигээд энэ вот нютагайхидтнай мүнөөшье болотор тэрэ үеын хүдөөгэй артистнуудаа мартадаггүй, вот тэдэнэйнгээ хэд байгааб гэжэ тэрэнээ тоолжо үгэһэн байна лэ даа, ха. Энэ табихадаа, таанадшье уже юун, грамотно гэлдээ, ха, тэрэ томо театрта ажаллаад ерээд, шэнэ ажалай амта үзэһэн байгаабши. Тиигээ, тиигээ, ха. Тиигээд Будамшуу юундэ абаабибди гэхэдэ, энэ Бимба Галсанов тэрэ институтаар хойноһоо урда тээ завклубаар хүдэлһэн юм, Хурамшалгын клубта. Тиигээд юу, хорни, Пиглай хоёр, ну, известный юм лэ даа. Хуу юудууд, артист болохо һанаатай зон хуу тэрэниие табидаг. Бидэ хоёр наадагша һэн даа. Би ута үһэтэй, үеэ үдэргэн унагаагаад, плато орхёод, би Пиглай болжо наадагша һэн. Тэрэ Бимба Галсановнай торшорхон, туранхай хүн хадаа хорни болжо наадагша юм һэн. Тиигээд тэрэнээ яаһан хойноо, тиимэ дүршэлтэй болоһон хойноо, бидэшни энээн болон шүүл табижа үзэе гэжэ. Тиигээд тэндэ юу яабабди. Һургуулиин тэдэ залуу багшанар бии байгаа юм байгаа. Тэрэ Бимбатай сасуу, эгээ наһатай, эгээ тээ саашадаа намтай сасуу, 20-ёод хүржэ ябаһан багшанар, ну, эхин классын багшанар. Тиигээд эсэлээ хуу һэн даа. Тиигээд тэрэ наадаяа бэлдэжэл байнабди, бэлдэжэл байнабди. Тиигэжэ байтарнай, юунэй, 67 оной СССР гүрэнэй бии болоһоор 50 жэлэй ехэ ой болохо болоод лэ, ехэ юм болоо. Смотр. Тиигээд юун гэжэ, фестиваль гэжэ нэрлэдэггүй байгаа. Смотр гээд. Тээ тэрээндэ, юун, отдел культурдамнай, юунэй, Улаан-Үдэнскэ сельскэ юундэ, отделдэ Малханова Зоя Январиевна гэжэ олон жэл методистаар хүдэлөө юм һэн. Тэрэмнай методист по клубам, методист по библиотекам гээд хоёр ондоо методист байгаа юм һэн. Тэрэмнай мүнөөнэй байдалаар бодоходо, хуушан мүнөө байһан Ивалгын район, тиихэдэ Тарбагатайн район, үшөө нэгэ Мостовскэй юухэн гээд олон газарһаа бүрдэһэн тиимэ Улаан-Үдэнскэ хүдөөгэй район байгаа юм һэн. Тиигээд тэрэ Малханова Зоя Январиевна ехэл урагшаа һанаатай. Нэгэ грузовой машинаар ябаад лэ, хуу хайшан юм тэрэнэй амжадаг, хүсэдэг байгаа юм, Тарбагатаймнай район ехэ ха юм даа. Хуу тэрээгээр ябаад лэ. Тэрэ манай райондо, ну, раз в неделю, да, томчуудгүй ерэгшэ юм һэн. Тиигээд тэрэмнай урагшаа юунэй, арадай уран бүтээлэй гэрэй методист Муруева Валентина Прокопьевна гэжэ мэргэжэлтэеэ аяар урижа асарба. Асархадаа тиигээд бидэ тэрэ байһан юумэ харуулаабди. Харуулһамнай ехэ юун үлээд, саг заахан үлээ, юу яагты гэжэ. Һайнаар бэлдэгты, бэлэй, юу эльгээхэбди гэжэ. Ну, наставник хүн эльгээхэбди гэжэ. Ээ, бурхан, наставник гэжэ хэн юм абтаг гэжэ һанамнай. Тэрэмнай Антроп Степанович Ильин байшоо. Юунэй, РСФСР-эй габьяата артист. Тиигээд бидэ ехэл һайн бэлдэжэ байтараа, хүнүүднай нэгэ журма, дисциплина алдахадань, тэрэ Антроп Степановичнай ерээд, наа, тиимэ наһатай хүнэй, сагаан хүнэй ерээд байхада, манайшни түбэгшэрөөд лэ, ехэ һайнаар бэлдэжэ эхилээбди. Тиигээд лэ Антроп Степанович нэгэ хоёр долоон хоног байгаа. Манайда байрлаа юм һэн. Тиигээд лэ репетици хээд лэ, юунэй, февралиин 16-нда, юунэй, тэндэ лэ ехэ Ендэр дээрэ выступалаабди, Будамшуугаар. Тэндэ дүүрэн бэшэ юм, хэгүүдые. Саамай удхатай. Тиигээд бидэ лама бурханиие муудхахаяа түбэгшэрээд, юу яаха юм даа. Тэрэ лама юугээ бугуулдаггүйбди. Юугээр. Нэгэ фрагментнуудые нэгэ заа урагшань болгоод, нэгэ заа хойшонь болгоод, табижа харуулха юм даа. Тиигээд тэрэмнай яһала ехэ резонанстай байгаа. Хүнүүднай ехэ омогорхоо. Нэгэ наһатай үбгэн Самба Сэрэмхэлэй гэжэ хүн юунһээ, Алданһаа ерээд, специально хүрөө ерээд, клуб ерэжэ, яагаа, сай хүбүүд, ехэл һайн юм хэжэ байна. Би хуу дуулаад байнаб. Бимба та хоёр бэрхэл хүбүүд гэжэ, Алданһаа яажа байнат гэжэ. Ехэ баярлаа юм һэн. Тиигээд нютагайшье хүнүүд юм байгаа юм абтай. Баһал дуратай байгаа. Тиигээд тэрэ, юу, бидэ хоёр тээшэнь состава, гурба тээшэнь даже һэлгэхэ юм даа. Эгээ түрүүн тэрэ 67 ондо, февралиин 16-да жюри мүрысөөдэ выступалхадамнай комиссиин түрүүлэгшэ өөрөө Шагжин байгаа. Тиигээд ехэ выступалжа, тэрэ харасам Шагжин һуужа. Би сошондоо үгэ мартажа шэбэб. Тиигээд байжа байхадань Шагжин ороод мартаагүй байгаа. Үгы, дуураад шэбэ. Тиигээд наһанаар саашаа мы поехали. Тиигээд тэрэ смотрой дүнгөөр гурбан хүмнай. Тэрэ Бимба Дабаевич Галсанов, тиигээд Бимба Дугарович Жамбалов и Мария Санжиевна, ой, Мария Халжаповна Санжиева. Тэрэ гурбанда юунэй, нэгэдэхи шатын диплом барюулаа юм. Тиигээд саашань дипломдо, шагналда хүртөө хүнүүдые тоолохо болоо һаа, би Будамшуу болжо наадаа. Юун, Гэрэл, Найдан үбгэнэй баһа Гэрэл ахань Ешинор Гончикова гэжэ, комсомолоймнай түлөөгүй секретарь. Яагаа. Юу яагаа. Наадаа. Тиигээд юун, Найдан үбгэн болжо, Бимба Галсановнай наадаа. Тэрэ Найдан үбгэнэй түлөө роль дээрэ юу ябаха юм даа. Шагнал абаа. Тиигээд Ёлбой ноён гээшые, ролиие тоо бодолгын багша Андрей Самбуевич гэжэ хүн наадаа юм даа. Тэрэнэй бэшээшэ, бэлдэгшэ Содном Дашиева наадаа. Тиигээд гурбан, тэндэ Мунса Валура гэжэ баянай тэрэ туһамаршад. Тэрэниие Зандара Батуев, тиигээд Женя Базаров. Тэдэнэй 9-дэхи, 10-дахи класста һуража байһан үхибүүд юм һэн. Тиигээд охин ямар, лама болжо, Октябрь Даваевич гэжэ хүн наадаа юм һэн. Тэрэмнай аюул тэрэ нааданда хабаадаа юм даа, тиигээд. Наһатай болоод, бурханай орондо ошоо ябаатай. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэ һургуулиин үхибүүдээр 68 ондо юу яагаабди. Тэрэнэй шэнэ прочтение гэжэ, сценическое. Һургуулиин хүбүүдээр, үхибүүдээр наадуулаабди. Тэрээгээрээ баһа аяар холо юун хүрэтэр, хүсөө хүрэтэр ошоо һэмди. Выступалхаяа. Тиигээд тэрэ 67-ой гол, юун, зунай һайндэртэ тааруулжа юу яагаабди. Баһал тэрэ Шагжинайнгаа «Шүдхэртэй сундук» гээшые найруулжа табяабди гээшэбди. Тиигээд тэндэмнай баһал нөөхи мэдээжэ Бимба Дугар Жамбалов наадаа, Ешинор Гончикова наадаа. Тиигээд Бензин Метапул гэжэ ехэ урагшатай механизатор, тэрэ наадалсаа. Тиигээд хүгшэн бүмэ болжо, Зина Бардуева наадаа. Энэ табан хүн наадаа һэмди. Тиигээд тэрэ 67-ой гол, тэрэ хүнэйнгээ, Шагжинайнгаа, юу, хоёрдохи зүжэгынь табяабди. Тиигээд байхадаа юун, баһал Шагжинайнгаа «Эй да, базар, базар» гээшые наадуулаабди. Би тэрэ үни 56 гэдэг шэнги, хэнэй, Гининова, Гиндунова, тэрэ залуу тэрэ артист байгаа л даа. Тэдэнэй наадаа юм һэн. Тэрэниие һанаанда оруулаад, тэрэ нөөхи Танил Муруевамнай уран бүтээлэй гэрһээ тэрэ юугынь, текстынь абажа үгөө юм һэн. Тиигээд тэрэ зүжэг нэгэ таба-зургаа дахин табяа һэмди даа. Тэрэ жаран хэдэн онһоо эхилжэ. Тиигээд Шагжинайнгаа зүжэгүүдые олон наадаабди. Тэрэмнай непревзойдённо мастер хүн гээшэбди. Тиигээд баһа нютагайнгаа Балданогой юу, зүжэг табингүй яажа болохоб даа. 1992 ондо тэрэ хүнэймнай, Балданогоймнай баһа юбилей болоһон байгаа юм. Тэдэ мордошоһон байгаа. Тиигээд энэ Оронгодо хуушан клуб соонь «Нюдарган ба тэрэнэй туһамаршад» гээшые наадаа һэмди. Тиигээд саашадаа репертуар, тэрэ томо зүжэгүүдэй хоорондуур, юунэй, «Агитбригада» гэһэн дээрэ баһал нэгэ 10–15 минутын богони зүжэгүүдые, элдэб анекдодые ябуулаад, анекдодоо развивалжа, саашань ябуулаад лэ, нэгэ богони зүжэг болгоо һэмди. Тиигээд тэрэмнай юугээ, текстынь бэшэхэбди даа, тиигээд ехэнхинь өөрынгөө хэлээд лэ хэлэдэг байгаабди. Тиигээд тэрэмнай агитбригадта давайте, давайте гэжэ ноёдууд, парторгнууд яадаг байгаа, хэлэдэг байгаа. Тиигээд тэдэ үедэ мал дээрэ ходо ябадаг һэн хойноо, юун, хони хурьган үхэнэ гү, үгы гү гэжэ һурахаш. А, үхэнэ ааб даа гэжэ. Тэрэ бэеынь хаана хэдэг хүнтэй? А, тэрэ юрэ абаашажа хаядаг, нохой шубуун тараагаа бэшэ юм гү даа гэжэ. А тэрэмнай хони хурьгые үхүүлхэеэшье тон хорюултай байгаа юм даа. Тиигээд тэрэмнай мэдэгдээд лэ. Баһа нэгэ зүжэгтэй ябабди. Юун, нэгэ хүн ерээд лэ, ветеринар, акт табиха юм гэнэ ха юм даа. За, юун бэ гэжэ. Хурьган үхөө гү? Үхөө. Олон гү? Олон. Хаанам? Ну, тэрэ хүндүүр ошожо хаяа юм даа. За, ошожо харая. Харахадань нету. Үгы, юундэ үгы бэ, юунтнай? Бэеынь хаана юм? Байхагүй, тэрэ. Юун, хонишни харюусаа. Юундэ байдаггүй юм, бэегүй байгаа юм гү? Тэ саарһан дээрэл байгаа юм лэ даа. А тиигээд бэегүй юм гэжэ. Тэрэмнай тиихэ үедэ гараад гаран 70-аад онуудаар эжы приписка гэжэ ехэ хэгдэдэг байгаа юм байгаа. 100 хонинһоо 100 хэды хурьга абадаг байгаа. А үнэн дээрээ тиигэжэ абадаггүй байгаа. Тиигээд хэды хурьга абаба гэжэ саарһан дээрэ бэшээ, тэрэ орден, медаль шагналда хүртэдэг байгаа юм ааб даа. Тиигээд тэрэмнай дуулдаад, ноёд, за, за, зэмэлүүлээбди. Тиигээд тэрэ нөөхи Бимбамнай манай клубай полногоор отдушина. Хии гаргажа байха юумэ хэгдээгүй байгаад, полнууднай хуу мүшэрээд ябаха юм даа. Тэрэмнай баһа нэгэ юумэ бэшээд, Бимба Галсановнай юун дээрэ, сцена дээрэ табяабди. Тэрэмнай баһа скандал болоно лэ даа. Тэндэ тэрэ үедэ байһан колхозой ноён Намай Дайраб гэжэ ехэ яагаа. Ехэ дураа гутаа. Тиигээд ноёншни дураа гутаа, хүниие халаашье үгы һаа, яаха юм даа. Изжить болжо халдаг. Тиигээд Бимбамнай энэ ажалһаа бусхайтай байгаа. Тиигэжэ байтараа тэрэ 1985 ондо юунэй, «Солдатская вдова» гэжэ юу зүжэгые. Юун түрүүн хэн, Бодан Николаевич Вампилов юу ерэжэ хараа. Жамсо Түмэнэй «Сэсэгмаа» гэжэ зүжэгыемнай ерэжэ хараа. Ерэжэ хараад, наадахаяа яагаад, за, һайн, һайн, хорошо. Яагаад, һайн хүдэлдэг байна, яагаад, достоверно. За, тиигээд хойто жэл 85 ондо юу, тархи зэбэнэ гэжэ шүтэ гэжэ. Тиигээд тэн тухай зүжэгшэн у нас под рукой үгы лэ даа. Ну, гэжэ яана, тэн, театр шэнжэлэгшэ, юунэй, арадай уран бүтээлэй гэртэ Политов Анатолий Андреевич гэжэ хүн байдаг. Тэрэ Политовто хэлэбэ: ши, нүхэр, үглөөдэртөө библиотекаһаа хэнэй, Анкиловай «Солдатская вдова» гэжэ оложо, энэ нүхэртэ үгэ. Энэшни пусть өөрөө буряад болгоод, буряадаар табигты. Хаража үзэхэбди, хайшаа байдаг юм аа гэжэ. Тиигээд Политовнай удаан болгонгүй текст олоод лэ эльгээбэ. Тэрэ текстынь тэ хүдөө һэн соо оршуулаа һэн би. Тиигээд буряад болгоод лэ, тэнэ яамнай ашуугүй, 5 часай зүжэг болохоор болоо. Тиигээд тэрэнэй хуу тэрэ самый ключевой моментнуудынь абаад лэ, ну, ябабди. Тэрэнээ зүжэг болгоод табибабди. Тиигээд тэрэмнай юун дээрэ, ветерануудые, тиихэдэ дайн сэрэгтэ хабаадаһан зон ехэ олон байгаа. Тэдэниие уряабди, баряабди. Тиигээд тэрэ зүжэгнай жэлэй һүүлдэ юун, юу яагаа. Но дүн аргагүйбди. Тэрэ Илалтын һайндэрэй хэрээр бүтээбэ гэжэ. Тиихэдэ СССР-эй уран зохёолшодой правлениин дипломдо, за пропаганду отечественной драматургии гэжэ, тиимэ дипломдо хүртэһэн юм даа. Тэрэнэй ехэ дээдын хэмжүүрые шагнана гэжэ һананам даа. Тиигээд саашадаа, тиигээд ябая баһа, тэрэ үедэншни юугээ, 85 он болоо. Тиигээд тиигэжэ байтар, 95 ондо, тэрэ болотор зүжэгүүдые табижал байгаабди. Юун гэжэ би болоо. Наашаа, 95 ондо юунэй, Гэсэр гэжэ, Гэсэриада гэжэ тэндэ нэрлэбэ һэн гү даа. Тэрээндэ бэлэдхэл хээбди. Тиихэдээ бидэ юу яагаабди. Тэрэ өөрынгөө энэ эндэшье зоной байдалһаа үндэһэлэн, далайн хойто тээшэ угайнгаа тэндэшье угтай ха юм бибди. Шоно аюухэн гэжэ. Тиигээд тэрээн дээрэ үндэһэлэн баһа зүжэг бэлдээхэ ха юм даа. Тиигээд Владимир Самашапович, аха, саашаа гээд мүнөө сагнай бараг болжо байна. Тээ мүнөө энэ сүүлшын ажалнууд тухайтнай ехээр хэлэхэ дура хүрэнэ, аха. Энэ сагай эрилтээр видео дээрэ буулгажа, хүнүүдтэ харуулнат, тэрэтнай ехэ һайн ажал гээшэ. Энэ ажалдатнай танарта хэн туһалдагб, тиимэ юм байна гү? Хайшан гэжэ аргые ябанат, хэн туһалнаб? Ородоор хэлээ һаа, никто. Никто. Зэ. Ага. А кто это делает гэхэдэ, клубтамнай хүдэлдэг, өөрынгөө телефон дээрэ хаажа абадаг, хэнэй, Гомбоцыренова Эльбарма гэжэ басаган гээшэ. Басаган даа. Таби хүршэ һэн юм лэ даа, манда хадаа басаган юм ааб даа. Басаган даа. Аха. Тээ тэрэмнай хаадаг гээшэ. Тэрэмнай юу хаагаа, «Хроники исчезающих деревень» гэжэ, тэрэнэй юун доро, иигээд тодорхошолхо юм гү, тэрэнэй гансаардалга гэжэ, хэнэй, Халзановай, Соктоевай, юугээр, зүжэгэй үндэһөөр тэрэнээ хаажа гаргаһан байна юм даа. Тиигээд мүнөө тэрэ «Гурбан харгын мэлшэр» дээрэ гээшэ, тэрэ минии бэшэһэн пьесэ юун дээрэ ябаа гээшэбди. Хүдөөдэ, ну, талдаг һэн юм ааб даа. Хаажа абаа гээшэбди. Тээ энэ дайнай тема хадаа энэ бүхы Совет орондо манай ганса Буряадта, ганса манай Эльбарын хонхорто бэшэ, хуу айл бүхэнэй дайран ха юм даа. Тиигээд тэрэниие юу яадаг. Би тэрээн тухай олон пьесэ бэшэһэн юм даа. Тиигээд тэрэ республиканска фестивальнууд болохонь тэрэнээ ехэнхинь табяабди. Нэрлэн хэлэбэл, тэрэ гурбан хүбүүгээ дедушкын дайнда алдаһан нэгэ хүгшэн тухай зураглал бии юм һэн. Тэрэниие табяабди. Тэрэмнай бусахал булта хүбүүд нэгэ. Хүгшэншни тэрэ хүбүүдээ хүлеэһээр тиигээд бурхандаа ябаа юм ааб даа. А тэрэ ушар тухай «Правда Бурятии» газетэ 1975 оной где-то апрель соогуур уншаа һэм. Түнхэндэ юу яаба гэжэ. Хүбүүдээ, нүхэрөө алдаһан хүгшэн һамган байжа байгаа. Тиигээд тэрэ юу яаба гэжэ. Нүхэрынь гэнтэ яагаашьегүй бусажа ерээ ха юм даа. Плендэ байһан аа. Тээ плендэ байһан хүншни өөрынгөө гүрэнэй баһа фильтраци гарадаг ёһотой һэн ха юм даа. Тиигээд тэрэмнай түрмэ яамаар ябаа байһаар хүгшэндөө амиды бусаа. Тиигээд хүгшэншни яаха юм даа. Хэндээ. Фонарь носоогоод хургалжа байһан хонидоо харахаяа ошоо. Тиигээд үглөөдэрынь хэншни, хүгшэншни хэлээ: «Ши давай, нүхэр, шэнэ залуу һамга аба», — гэжэ. «Хөөе, юундэ?» — гэжэ. «Яагаа?» — гэжэ. «Энэ мүнөө ерэһэн үдэшэндэ хотон соогоо ороо һэмди», — гэжэ. «Шинии эрэ хүнэй шадалтай би тиигээд ойлгооб», — гэжэ. «А бишни түрэхэ гаргахаяа болиһон эхэнэр», — гэжэ. «Ши ондоо һамга абаад лэ, хүбүүдыень түрэ, бусаа», — гэжэ. Тиимэ вопрос табяа. Тиигээд тэрэ хэншни, хүгшэншни хүсөөр тэрэ өөрынгөө түрэлэй вдова эхэнэрые тэрэ хоёрые ниилүүлээ. Тиигээд тэрэ в завершение олон юу, олон хүбүүдые түрөө гэһэн нэрэтэй юм даа. Тиигээд тэрэнэй уунда юу, бусахал булта хүбүүдынь тиигээд һүүлшын уулзалга гэжэ 5 ондо табяабди. Тиигээд 10 ондо юун, «Энэ л үдэрые хүлеэгшэ һэм» гэжэ, юунэм, колхозой 45 ондо майн 9-эй урдахана юу яаһан. Талха таряагаа тарижа байхадань, энэ хулгайшад орожо, талхыень хулгайлжа арилһан байна. Аха, зэ, тиигээд Владимир Самашапович, бүри сагамнай заахан үлдөөд байна. Тиигээд би танда иимэ нэгэ асуудал табиха байнаб. Энэ мүнөө, энэ октябрь сарһаа эхилхэдээрээ хуу танда театралнууд мэдэнэт, танай эгээ тэрэ театральный сезон эхилнэ, танай сезон баһа эхилжэ байһан байха. Тиигээд энэ форматаар танда ажалаа ябуулхада, саашаа пак юм, энэ пандеми болоод байхада видео форматаар. Тээ. Болоно. Тиигэһэниинь, юм, юугээ, наашаа. Бидэн и так, би наашаа, наһаяа үнгэрһэн хойно больничныйда һэм. Аха. Тиигээд больничныйда хадаа тэрэ нэгэ уменьшительно зарплата абадаг байха ха юм даа. Тиибэшье тэрэ хэдэг ажалаа хээд лэ байхаб ши. Аха. Тэрэ хүнүүдтэ ехэ харилсангүйгөөр. Мүнөө, аха, юунэй, юм болотор. Шэнэ жэл болотор юм амаралтада хэһэн ха юм. Тээ, хэзээ тэрэ, юунэй, үбшэнэй тарахань. Тиигээд лэ юун соогоо, юм соогоо хадхаад лэ байха ха юм даа. Аха, тиигээд зэ, бэрхэнүүд тээ. Хэды, аха, проект саашаа байна. Ойлгоноб тэрэнэйнь, ха. Владимир Самжапович, тиигээд энэ сагамнай бүри дүүрээ. Тиигээл танда энэ хэлэхэ байнаб, энэ ажалда ябуулхадатнай танай наһанайтнай нүхэр Бадма-Ханда Дашиевна ехээр дэмжэжэ, тусалжа байдаг. Тиигээд танайнгаа зорилгоор энэ театртнай прима болоһон байна гү? Тиимэл даа. Тиигээд лэ энэ танай хүбүүд соотнай артистнар хадаа тэрэ танай зээ басаган мүнөө артист мэргэжэлтэй болоод байна. Вот тэндэ, тиимэ, та өөрынгөө юугээ захяа оруулһан байна гүт, али басагантай өөрөөшье лэ даа? Бү мэдэе даа, но заахан байхадаа, һургуулида һуража байхадаа, юунэй, бабаһаань бидэ юугээ, тэрэ онтохонуудаар олон юу, богонихон миниатюрнуудые хэхэ ха юм даа. Арбаад миниатюрнууд. Тэрэшни бүхы һургуулиин юугээр, эдэбхитэйгээр хабаадаха юм һэн. Тиихэдэ тэрэ манай тунгалагай класс хэды зүжэгүүдые табиба, тэрэ Хочуеваа тэрэ даа, энэ даа, тэрэ даа гээд лэ хуу табяа. Ондо ондоо классуудые хуу табяа. Тэрэнь, аха, табяа, зэ, табяа. Владимир Самжапович, бүри сагнай дүүрээ, танда ехэ баяр хүргөөд, саашаа танай ажабасаганда баһал амжалтые хүсөөд, баяртай гэхэ байнаб. Үгы, зэ, баяртай. Дахин уулзахагүй юм даа эфиртэ. О, дахин уулзахабди, үшөө олон дахин уулзахабди, үшөө олон, олон манай юутэйбди. Сэдэбүүд дүүрэн. Зэ. Аха, тиигээд сагамнай, мүнөөдэрэй саг иимэ байгаа. Нүгөө, зэ, дахин, хорошо, үшөө ехээр яахабди, аха, зэ. Зэ, зэ, мүнөө, добро. Хүндэтэ радио шагнагшад, манай айлшан хадаа Ивалгын аймагай Гэлбэрэ нютагай «Баян-Гол» гэһэн арадай театрай зүжэгшэн, ирагуу найруулагша Запханов Владимир Самжапович байба. Баяртай. Баяртай.